Rataker li lèçon. Li lèçon d'oûy, li vièbe dèl frâzlète rahoucrèce. Èt c'èst qwè, ène frâzlète rahoucrèce, d'oûy ? C'è-st-ène frâzlète raloyîye au nom. Èm' p'loz d'ner in-ègzimpe ? Avans on tch'vau qui chale. Li frâzlète « qui chale » èst raloyîye avou l' nom « tch'vau ». Li mwêsse vièbe dèl frâze-la, c'èst qwè ? C'èst « avans ». Èt li vièbe dèl frâzlète raloyîye au nom ? C'èst « chale ». Ci vièbe-la s'acwârdéye comint ? Avou l' nom. Qué nom ? Tch'vau. Li preûve, si on l' mèt au plurièl ? Avans deûs tch'vaus qui chalèt. « Qui chalèt », c'èst li ci d' l'Ârdène. Mins lès Namurwès, comint èst-ce qu'i fèyèt l' plurièl ? Avans deûs tch'vaus qui chal'nut. Adon, l' vièbe, i s'acwârdéye au nombe. Li singulî, singulî, li plurièl, plurièl. Asteûre, dj'alans vèy s'i gn-a in-acwârdadje avou l' djin. P'loz lîre vosse prumîre frâze ? C'èst mi qu'èst mwêsse. Po comprinde l'acwârdadje al djin, i nos faut fé dès frâzlètes rahoucrèces avou on pronom, èt nin avou on nom. Adon ci-d'dins, vos vèyoz qui li vièbe, « c'èst mi qu'èst mwêsse », il è-st-au rwêtant, al treûzîme djin : il èst. D'abôrd qui l' pronom vèci, c'è-st-on pronom du causant. Prumî djin : mi. P'loz lîre li deûzîme frâze ? C'èst vos qu'a dit ça. Sifwètemint, li vièbe « a dit », c'èst li rwêtant : il a dit. D'abôrd qui li pronom vèci, c'èst l'atôtchî. Deûzîme djin : vos. Li vièbe qu'îreût avou prumî djin, c'èst « dji so ». Mètans : dji so mwêsse. C'èst « vos-avoz dit ». Ou au prézint, « vos d'joz ». C'è-st-one sacwè malauji po lès k'mincîs èt po lès raprindisses, pace qui l' francès, c'èst nin come ça qu'on mache lès djotes. Asteûre, sayîz d' trover vos-ôtes minme kimint ç' qu'on dit avou « c'èst nos-ôtes qui », « c'èst vos-ôtes qui ». Arvèy tortotes èt tortos. Dès pasquèyes, ça c'èst nosse vèye. So nos vôtes, gn-a-st-on dès ègènces. Po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nosse vîye.